Attenzione, con le mani! Suave. Suave. Giù ragazzi, giù, giù ragazzi, giù, giù. Qui abbiamo lo staff di Giovanni. Ragazzi, possiamo fare di meglio, attenzione! Come va le donne? Troppo bene. Convinti. La curtela.